Waama diggoona beetote hoogatina shuchet Kafi Televizhiine ade dabbechinawot. Kafi Televizhiinoche goorooch qannit haneenawon yechi giddet. Haneenawon atookki Tsiyoon Taaddele agogeddem taane ciirooch baddattosh yageemoch ogiye no ataalloone. Andi shaqqoona kote taa haneenawan no beshemmona. Shadde taatowa toye hach Itophiyoch bekket gawateena'on beshit daqqoch shaddiyoch dege woreto Kafi guude daqqoona waam bushaashambata Bongi katamocha geemo tuno gettete. Gabini macco qoodiyem eb dege woreto diggittinoona bi tooce mooch moosho beeqqim kuxina'ona tookka goge ihaatiye xoobo giite Amaanu'el Hayile. Kafi guude daqqoona waame bushaashambeta maagara qaaphi yaashimitto guttumaara shirte maareenatoch giyem macce woretoon beqqimmona qoodiyech kuxina'o boono wullittinoon keyo hakkim hinne toommoch ihaatiyo giito tunemmona. Woretoch giibeet shiiche qannoon guude inde qeejjech doonon daashaw kabbad biriitoon. Guude daqqoona waabet bushaambeta yaashimittoch maadde gut saatoch tijjiina. Guude daqqoch beet dubbi honecho tijjina, mon katamo bedda beet barbare guudeno taaton deggim gommona woreto geemona. Eb shaddiye waat gooroche tijjina. No showe tiqqono tuneba, worafe daqqono tuneba, guude daqqono tuneba, desh beddana. Waat gaaw gaawe umiye shadde no bedede. Eb shaddeno gaawe gommona boono waatoch, maccoch, gaach boono mibet goodoch. Ebich dego gedo gaawiye. Gallame geejjon tookki beetirteno, dimokiraasin tookki beetirteno. Biiche be boono waate hinno bete geton. Ebin beshet goore daggoch Biltsiginne Paarti maccerton beggina. Maccerton biishoch maacho guddi gamni gommona bigiiche betinno bete. Showe daggoch beet wodde yagiterton biishoch gamnon bigiicho geddi betinno bete. Waa beet gooroch wotta Itophiyen gamni gommona shuleresh, gamni daascho deebresh, ogoges showe no shaggiti daggoch bechoch giboch bi shurare bet moone beto. Bi shurare bet moone wotta gaawe gommona boono ammi bet goodoch. Ebin dego imona, waa beet goore daggoch wotta, taate sheno tuneresh, no dego gedena, in shallige shalligo, eb gabo, bi ceenemoch, wocho bishoche gedon. Ebich gommona, yaw, gibet woreto tunon archo gaawi. Inde qeejjechino daakkona, maccona, yaabechina ubba qaawim ibaariyon gedona, worete gabon tooce mocho shalligichiton. Ebich gommona gulliyoona gette saatoch boono taatona gedderesh, in woreton gamni gommona tookkiresh, ceennit gommona no beshe minone, no shalligabeto. Giisha birgata, guude daqqoona, ache humo iramba dunet macco, dane mone bet gabone beto. Eb gaboni yesha, yaw, shuraro bigi betin no bete. Gawet gommona, emirkim gommona, woreto geemoch, barbare komite no nidede. Eb komite no wodde shuraro bono geddi betin none, beto barbare komite no bete degeta. Ebich gommona shiche qanno gedda beto no jegga beta sheno, no. Ame gommona ware, wochon, tookki koodere bona mi no be hebet toomoch, yaw, shune beddim shune no betetebin, shicha qanna no bet moone bet. Shadde taatona showe tiqqe daqqona waat daachena no kuppiyoona beshit daqqo shaddiyoch eb macce worete heeno oogetone itino wotta Kafi guude taate inde ceekkechinona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Axinaafu Hayile. Shaddo yaach waat wodda shadde na'o beetete. Ebosho ikkonome gattona waat shaddo beete shaayochena. Goyona waat shadde na'o beetete. Turizimona waat shadde na'o beetete. Showe tiq. Mocerebechona no showe tiq waat shadde na'o beet na'one. Xephe umiyono tuna gata, wodda shadde na'o waat na'one getone. Ebi waat shadde na'o macce niyone xepho tunita shuneti shuno bono shutuneti qoodoch, ebi macce niyone xepho tunita shuneti shune na'one galletoch. Waam gooroch wotta nooch beet gooroch. Ebi shune na'o dabbiye bono shamme moch, echat shune na'o bono shune ye moch, macce dego no xiishiyem goorone getone. Ikkonomin bach tuni ambetena ibariye gattono shunet wodda daachena'o betete, shayoche doyona, iwona shunet shune na'o betete, gennona gurmashona shunet shune na'o betete, eb shune na'olla tato gibo yechine bishuna beto, woye toocon kotine bishuna beto getone. Shayochena and hiyo ara shirtocheno beto. Hiyo ara shimtoch woye hiyo ara shimte marenatoch gibanoche xishi yemi bekowani shado yemi shalligon yechine bishuna beto. 2023ch Afrikee shahaniyo tunemmi shaweeni xiishiyemmo noonemmi, tocho yechiin bi shuuna beeto gootoone intaato. 2040ch wotta agetee shahaniyoon yechemmi shaweeni tuniyooch bi tochoon kotii shuunebe shuuno beete. Giishabe getigaata, 50,000ye damba beddemmi asheena'o in yaarooch daneemmina'one. Bongi katamooch agetoone. Ebi yaarooch danee masheena'o, Bongi katamooch beet maccoo ubbi ebi yaarooch kechemmone. Dubbiyocheeno ubbe, nooch beet, Kaf guudooch beet dubbina'ocheeno, maccoo waayish, ebi yaarooni qoodiyemmina'o boono tunooniye, nooch yaamoochaano qoditoo. Doono Axnaafu Hayile Maccee woretee gooroch gawaatemmi mooyina'on beqqimoono biriitoone. Wocho beshemmo. Shaddoo yaach wat wooche noo beshemmina'one. Barbaree tiiritte noo bekkemmina'one. Shaahiyoochena noo qoce dubo, qoce taho, tahata qoce dubo iddemmone. Macoona nooch qocoona bi aaf ye feres gugs gette beeto wee macoona bekkebe tiiritto beete. Macoona bekkebe tiiritto shichee qanno gii beete getoone. Ebi yaamach godda qoce tiiritte noo bekkemmina'one. Lebiin shaddiyoona, wochena'on beshiyoona, no maccee kittinoon xiishiyoona, uumiwooch and waat dacoon xiishiyoona, weem gooroch wotta no shuunemmi shuuneena'och oogat iiqo tunemmi wochoon beshiyooch shalligaa qanni beet xobona. Kaf guudee daqqoona giyemmi ebi Maccee woretooch giisha getigaata 50,000ye dambe asheena'o daneemmina'one getaa quyoono getteete. Bongi Baakkee Shiijee Aado 1996 maaree natooch kotti and beddaahaa baakkee shiijoona daachecho tuneebe bi womo aadee shuunee shaaddiyechinu ariichitoone. Baakkee shiijee aadooch bekkee beet shappe mooyina'on ciinnim kuxo echemocho shuunee shaaddiyechinu Doono Leggese Shaari echetoone. Anteneh Fiqaad. Bongi Baakkee Shiijee Aado bi kocixo 1996 maaree natooch tunamoon, aabiiche kotti and beddaahaa meeti shuuneena'on gawaati beeto tunoon getteti shuunee shaaddechino, barbaree baakkee yaareena'on maachi shoona shoo'ee maacee dewoona gamichee shuunoon shuunee beeto tunoon biriitoone. Bongi Baakkee Shiijee Aado getteetoomon 1996 maaree natoobane. Inichi bi kotee qi shuunoochi gimooch bi hercheeto. Lebiyo ebi aaf beeti woraafoona ini guudo akkaabaaboocho xinabe Shekkina Shako Benchi gettee beet keejee guudee no beet macceena'och katinoona aroo bechi gacoo immemmone beeti shalligoo yeshenane. Inich bi neexato. Lebi neexati decooche kotti qina gabininoona barbara baakkee yaarooni maachi shawooche no tunabe aachi shaweera gooche deebi qina, shiijiqi ikka qeemee noora baakkoono tunaba 48 qeemo bedditi barbara baakkee yaareena'on bo maccechi qaatoomona, hini beeti keeja guudo beeti ashich bi gorgoroona shakkibe bi yagiti hinnoone beeto. And wotta ini katin goore yach ini no woraafo andira hinnoona bi neexee diihach, ini beeti baakkee shiijee aadoon, ikkikka shappa mooyina'on ciinni qoppaa qina, ceechooch boono geddi beeti gaawa mooyo beeto tunoono ciinnaa beetimo beete. Ebiche yemmari qana, ebi aaf shuunee beeti shuunee raggoocheena, shappa niraana beena'on ciinnaa qana, kuphana beena'on wotta kuphiyaa hamoomona, and gabininoona, and ebi aaf beeti guudee raggooch daakketi Dawuro tunaba, Kontii guudo beddaa ini beeti ubba kicoona ini beeti shirta guudo beeti macceena'och gabininoona gacoo bi immi beeti mooyone beeto. And aadooch beeti baakkee yaaro kookkook gettee beeto tunamoona, ebiyo gochi qechina'ochi qaatoona shiijee yawoona yesheeti baakkee yaaro tunoono tiijjitoone. Beeti baakko bi baakkee yaaro hinnoon ciinnimoona andini katin goore yach nooksho beeto jigra woyee kookkook gettee beeti baakkee yaaroone nooksho beeto. Ille baakkee yaaro damba goyoona tookkiyee shaqii shuuna beeti ministeree daqqoona, noochi machi Itophiyee daqqoona besha qonjo immee shuunee beeti wodda baakkee yaaree raggoocheena ikka baakkee yaaroone ini kookkook woyee jigro gettee beeto. Gochii qeyi beetichi ashi shalligoona boono qaatoon tookki hammi beeti baakkee yaaroone. Ebiyo amoone, boono yaaroon wochii kerii beeti baakkee yaaroone. Bara baakkee yaarooye bi barii beeto. And bara wodda aayineti katina goore yachi maache gii beeti baakkee yaaroon no ciini gaata, shaahiyooche 10 baakkoon kexo kemaa qanno daami gaata. 11 oye 12 tuni yaanoon. Are baakko biin wochi keraanoone bi oye kechahe, oye bashi maahon, oye barbara shuunoch no gacha beeti noone beeta. Andin kokko gette beti baakke yaroon no ciini gaata. 10 no daami gaata, no shuni ga 100 becho akkiyon, 50, 60 becho akkiyon, biin wochi keri beeti baakkon. Ande bin ciinnimona, maachi baakko no Itophiya raggoch tunabe barbara kitaamitoch woddiqi biwomo kottiti hach beeti baakko ebi yaafi no gochacho qeyi beeti, gochacho waan beeti baakke yaro aalla aalla hammi beeti hinnoone beeto. Ande biwomo baakke yaro aalla e hamaache hoomoch, wochi e boonoshin bikere hoomoch, gete shalligeqqina shuune beeti hinnoone beeto. Baakke shiije adoch qoodech quxinaochi dagoon getona. Meeti shappoona ceenni bede mooyinao beeti qoodoch ebiyo goorona biichoo bi qay gaata baakkenao tommoch haybo shakkiyo hakkimone itona. Gon ciinnimona hini baakke shiije ado bineexat gooro, wodda gooro neqqanno yite bulle, and wodda moone shappa moo beete. Shaayoochena ikka baakke shiije ado bineexaabe gaata, biceechi beddimmi mooyo geetena saayinse daqqona kotat mooyo beetinaon. Are mooyon ceeno qay gaata, shuune tommoch gonda miixo ooga miixone bide bibeeton. Shaayoochena uxaro gubbe la guudon ciinnimona qechoone beeto. E buxare qecheo beemo geeto ooga miixone bide bibeeto. Shiije ade xaa'e tommoch. Shaayoche miimo aroona gimo akkiye, kunano gimo akkiye, barbara mooyinao gimo akkiye. Eboshi wotta, baakke shiije ade raggo keche sha'a bono be gaata, barbara biyon, barbara mooyinao yechi deebiyete. Bono deebiyete mooyo wotta ketta gommona, baakke tommo bedi gaata, wodde yullona, wodda gijjo kiche, shuune be shuunon, ikka kaallon gonda kaattoch daammemmi mooyon beshiyo akkiyete, ebiyoom shappa mooyo beete. Are maach bi kexo lebi aggati gooro, lakka 23, 24 nate damba bitunati qoodoch, kexo woddi geenaqi, gaaco bi imo woddi gaawchiqqina ime qaye hinno beete. Barbara mooyinaoona, geenittinona, shaddeyabe da gooro, boono gooro beddi gedena. Ebe biyom mooyo beeti qoodoch, ebiyom shappa moo beeto tuno no qoppa bet moo be. Tunaballi woten woraafo bara moochena, duwaat gooro, katino be tunate bulle. Ebi aaf ceenni beda mooyinao shappiqi beeton, ebi aaf beet woraafo beeti dege shappono, gubbechat mooyinaon ikka kaattona ceechoch bemmi beeti gaawo worganekkim moo beete. Woraafon yaabi beeti inda qeejjacho biqellich ikka nate maaxoch kejja awudda waaqqi shappi moo amone beeton ciinni beeti mo'inno ciini gaata. Bordon yaabi beeti ille hulleno doono Maasrashi Beddahena. Shappi beeti mooyo amone, amone no deggawi beeti mooyo waaqqi boonoch qaya beeti mooyo beete. Ille be bibin ciinnimona, boono hammin, boono ciinniqqi hammin maddoona shappit mooyon, boono immi bet dego gaawo mooyone. Baakkon shijji bet kuxinao, baakke qeddoch konjo imoy shiichiyoona, yaroon bariyoona, boono shijjimo gaata getona, shalligichitona. Qeddo kexich konjo imaanon, bigaacoch shalligoon gaawchi gabinni qoppachoona, dechi bet gochi qey bet no gochachinaon, gaawchi bidojjemmi hinno yecha qano hami gaata. Beteley baakke yaro kuxa hammi beton, wochi wochiye ashuwaane waate kemabe, ashuwaane waate kemabesh, no mag bet no iraton, biiche no nebe shalligo allone. Gabaro kishochene baakke yaro kuxo qaawiyach. Minji yaro iqqa no ibetomon, maayi yaro iqqa no ibetomon, badde yaron, badde debo tunatan bedena, gabarowaan yaroo beeqqina ikka gabaroo wotta biwaan beet baakkoon, shiijjiyee gaawiyoch bikichem hinnoona lino kuphiyemmo, wochi wochiye taatowaane, wochi wochiye taatowaane baakke yaroo hammemmichi, shalligon qayiyeech qoppacho ebin kuphiyo qaawiye, dego immi beeti taato tunabe taate maach beeti shuune kuxo, projektu omo yaabi beetinao yona, baakkon biin wochi keremmi baakke yaree toommoch konjo bono imemmoch. Boongi katamoon wochi uumiyooch aggata gii beeti shuuraaree naboona boono kexi xaa'ooche tiyem beechina'ooch icheeti shaddee kexoona imiritina'o tuno beechina'o gettiteete. Katamee qeejee qannayee kexo bi qoodoona andoona tuna gaata dabbi beeti katameen wochi uumiyooch gii beeti shuuraaree naboona tiyemmina'ooch bare kexina'o qannee tommooch beeteete itee Mihret Abraan. Bare katamena'o shaggiti dicci hinnoon timo tuniyoona ganja natoon hadditi Bongi diccoona gubbi wottoona ayini beya gittaatoona macco bi uummemmooch gijjoona shalligee degena'o gii beya goo arichee beetoon ebichoo geeti shiichee qannoon Bongi katamee qannayee kechi hillee wulleeno doono Bereket Woldebirhan. Illa asheena'o kexo no tiijimoona ebi aaf dooyaan kaattoona hammeto asho kexooche tiihe boto beega boto moon aalle gaata wotta xuggee kexo baree akkaabi daammo no maa beetona and gin shiicha no yaamo yaammeto tiyem mashooch bat bat yaamo no yaami qoodooch no ariitiyaanoon macco ariitiyaanoon. No qannayiti kexoon na katamo daggooch beete xuggee kechi daggooch beet asheena'on qannayi kexoona kaapital bijitoo shoona awudde blokee goofoon goofitoon ebina wotta amanele gaa'ooch beet asheena'ooch ashra beddim asheena'ooch gutte bloko. Shoona boto qanna immeton gettene. Ebiye bara Uumiyooch gaataatiyem beechina'ooch kerexa oona yaaphee shaallee gijo kexo hakkiyaha kechi maayee gijo ichetem. Uumiye kitaamitooch xuggee kexooch beeti beechina'ooch Amaanu'eel baaree kechi gubbi xuggee kexo hakketa ichetem. Ebino kere xuggee kexon daneti beechina'o booneshich waayeton biriitetem. Yeeri boonech la biraano imba, biraanooch waa and la idimo gonjo daana la Yeerin galletaa beeta yulli be bulletaato yulletone. Taamirito በቃ ሙሉ ለሙሉ ሙሉ eberee ሙሉ naata biirito amooch callum mandaroochen biraano wodde biiti dasto gaabe ወደፊት gubbich wodde mooyo danemmitan immi mooyone afta mandare towane and biraano tunete tabsheena'oocho bereete. Beechina'o daakkoona and boono daneti malloona ebiyaaf boono beeti kechi hinnoon goomiyoona ish jetetem. Ta kexo ta toommooch dihaalli bi geta gurmaashee na'ono ta qolleta, taanish getaache iboonesh getana Mikaa'el quyebe quyebe tabsheena toommooch Mikaa'el ta coon yaan congiyaane, ikke tabsho ikkaaba cuboona kocheta ta tabshooche ifaan taane ta eeppeto ta kexooche ta gabino waa asho tiijiyam kicheemmone iyaata beeta, Mikaa'el bulli moochen taan kiche ebi bech ina quyaa ta beeta wotta tiyeemmone tiyeemmone iboonish ataan bi tiyeemmo Mikaa'el aakka hinke xootta beeta taa wuxiya inta dugnoon taa tiijiyaane iyaa ta beeta, Mikaa'el goro aacho tabaa ando boono masagana beeni wotta bi taatoono aalleya ya ciinni be ciinni beena halla ella ta beeta tiyeemmone iyaa ta beeta waa ana Mikaa'el goro Amaanu'eel goro aacho tabaa ande beeche gaawe nuroon bee taacho wotte tiishe kexo ta toommooch diheemmone ataashitinoon geeno shaa abeetana and Amaanu'eel goro aacho tayiba, bi taatoono aalliya ya tabshishen awon quyeba, itteshino tiich quyebe adbaaro Bonga Mikaa'elna bi taatoyoono tiicha ya ebi bada dassi beet nuroone ta beeto besheto እንደውም af ta beeto yena and beshoone ta beeto. Yeerish galleto bede okkicho laa bi qeejiba Yeeri qeejite heechi deebite and waa taatooch ta giido deeba ta yulle boon immite biichin basho wooshi maayo halliti Yeeri illa gaawucha na galletaa beeto Yeeri beega ni haalli bisho dicha'a waamo waayaan bisheen yecha'a illa wodde biiyona wodde irtoona fattaniya waati taanaan de biich wotte waaci daabete bisho woobi adibaaro worqo tayiba. Bi taato naayo geta waayeba, naayo taato geta no waayebon, no showo bulla biraano tuneba, taach biraano tunete, tabshech biraano tunete, wodde cotooche wodde irtooche kecha bechen zanaana bi adibaaro worqo tayiba, bi taato worqo tuneba, bi daano geta no waayebon, bi geta no waayebon, yeel shuunoon simimmoon imba. Halla doogga ti irteeta biiyooche kechete. Bongi katame qeejje qannaye kechi hille wulleno doono Bereket Wolde gettito moon dabbin gooroch shaaheenoona tiyem beechina'ooch xuggee kexon qannaya beetoonone itonim. Arseema gafooch gutte billooko eboomon qannite aro ucci beete katine gooroch watta iboom tiime ashina'ooch aroon imemmo ነው. Iwe eksteeshine pirogiraamon daachecho tuniyooch koonjo ima shuune beeto tuno gettetem qaaba abigim Itophiye macceena'ooch woraafe iwe beero. Iwe eksteeshine pirogiraame gawaatoon kuphiyooch hakkiim harichiye shaahe qoppe xoobon Miizaan Amaan katamoocha geddi beete. Harichiye xoobooch Beenchi Shakoona Shekki guude iwe eksteeshine qoppechina'ona daqqi daqqoona beeti yaabechina'o qoode beeteete. Haano Addaamu Sheetine, shakkito Taamiraat Hayilina giddeemmone. Harichiye gooroch gabeyan biyona hini aagetooche kasheti qaaba abigime macce woraafe taate dege ceekkechino tuneti doono Tezira Wolde Maariyaam shallige coroote gedona kottete. Xoobooch daneti Beench Sheke guude inde qeejjechino doono Habtaamu Kaaftin ebi gooroch waama diggoona waatote immi boochoon beshichi iwe eksteeshine pirogiraamo andi niraabe waato bi shaahita bi iwo quyeeti maccoon hallooch oogete heenon kechiibe bi yagoon biriitone. Taahite getaanon geppon keyona dugilloon kindona ebi gattoon daachecho tuniiti iwe eksteeshinena'on naade qayo woonone itone. Gatte qoppechina'o hini harichiyona boono daneti ariyoona iiqqoonon dech boono kindimmona maccooch wochinoon koonjo imona gaaco boono immemmo tunoon gibeneho itone. Qaaba abigim Itophiye macce woraafe iwe beere wulleno doono Ibrahim Temaam bo qoodona aara yixiye yixana shirte maareenatooche kotti shuunooch giiti iwe eksteeshine pirogiraamo no shawooch tuneba no woraafooch iwe ittino quyeeti maccoon hallooch ooge heenoon keyona daacho koberibe yagoon gettitone. Tunebaani andi woraafoona niree bee waati iwe eksteeshine pirogiraame shuuno aafichooch bi wottemmooch shalliga harichiye xoobo qanniso tunoon doono Ibrahim shalligichitone. Gattoona kitaamitooch bekketi tolleena'on harichiye qoodeechina'o tiijja ihaatiyona biishe kaattoon kotiyo qaawommo tunoon gettitone. Daakkona doono Ibraahim tiijjitoch woraafooch ikkowaane barowaan beshe beetina'ona beshiyaani biyeena'on bariyona dawiye shuuno koonjo ima shuunemmo tunoon shalligichitone. Qaabi aabigim Itophiye macce woraafe Biltsiginne Paarti wullenona taate inde ceekechino doono Tseggaye Maami ebi xooboocha boobeshit wochona gatto maccooch katino bi tunetoch besheti natina'och bekketi tolleena'o beeta bulla ebin beshoona meeti daacheena'o kobereyoon Biltsiginne Paarti gibenehe itone. Iwe eksteeshine pirogiraamona meeti daacheena'o kobere beetoomon wotta iwe eksteeshine paakeejoon ceeni hinnona toococha niree ga'eena'o beemono tiijjiti doono Tseggaye Maami bekketi niree ga'eena'on tachona maccoochi gaachitinoon xiishiyo qaawihe itone. Xooboocha harchiye sanado woraafe iwe beere biye wushoona iwe kuphiye daayirektoorete daayirekteereno doono Indaale Sahilina giddeto tunemmona harchiye xooboocha meeti echeena'ona qoyiteena'o tiyaa gamin ihaatiyo giibeeto tuno bireete. Miizaan Amaan katemoch giibeeti ebi xoobo gutte yeshe qemina'och yagemmo tunemmona dabbimoch haanona ceeni qihena'on yeshino giddemmo tunoon arichihon. Qoodiyech kubbi quyoona qeejje diddaarena'on kuphiyoona kubbi shaboona aallitinoon kettiyo hakkimmo tunoon Kaf guude REDD+ ibaariyo arichite. Bixxi dubbiye REDD+ ibaariyoona koceet yeshiiti shaahe quyo qeejjoona moodello tuniyani shaahe daache gaacena'on daniyoch neexet diddaaro dubbiye qeejjoona 630 hektaaroch dane beet shaahoon quyoch hakkimi mooye mashaame dukkoon geddite. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danet qihoon Taamiraat Hayili giddeemmone. Ebi gooroch dane pirojektechi shuune gawaate iripoortoon giddit doono Abdu Usmaan biritoomon REDD+ pirojekto iiqqe uumiye harchiyena'on imoye besheta qoodiyech shaahe qeejje dirdaarena'on kociyo gijjena'ochi yuriyetache shuuno girechi ashena'ochi beemitache shuunona kuxiyani shuunena'on 6 dirdaaron yeshona shuunebe yagite. And andittuna koce shaahon sheerona qeejjoyich hakkimmi mooye mashaame imaade eyoon taatona tookki gedditi yeshiiti qoodiyech shaahe qeejje deeddaaro 138 naayina'on yechito tunemmona eboshichi daggooche 34na'o maachena'one gettete. Kaf guude REDD+ pirojekte ibaariyechino doono Ahimed Ali gettitoomon ebiye aaf taatona baach shuunebe yagiti shaahe quyoona heete shuuno daacho deewo bi qajjitoch maccoon ibaariyoona deeddaarena'on koci quye shuuno gawaate beeto tunon gettitone. Qoodiyech shaahe qeejje deeddaaron kociyona kubbi shaboon wusho ikke kaattoone iti ibaariyechino pirojekto ebin shaahe gawaaton kuphi dabbiyemmo tunon biritone. Kafi guude goyo kitaamite quyona ibaariye shuune uumiye yaabe hille wulleno doono Terefe Wolde Mikaa'el boqoodona shaahe shebo ayyere hiinnoon shaddooche beshe'i wodde miixon shakkiyo hakkimmo tunetoch macco shaahe uumiye shuunon kuphi dabbiyo qaawihe itone. Bixxi dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye shuune uumiye koore kechi wulleno doono Kefyaalo Baqqal boqoodona shaahon heete yesho qoodech shaahe quyechina'och baach duppemmo tuniyaanon ubbiyona quyona bi qoodon kechemmoch shalligichitone. Bixxi dubbiye inde qeejjechino doono Taammiru Immiri ebi gooroch boobeshiit wochona shaahe quyona macco gaachecho tunemmoch koceeti qoodechi shaahe qeejje diiddaari naayina'o shaahe sanade dukkona taato waane boono daamo echiyecho tunono shalligona heete yesho qaawimmo tunon gettitete. Inde qeejjechino yeshiyona boogettitocha shaahe toommoch haybon shakki beetina'o boono quyeemmoch shalligichichi sheeraalli shuuraaroch giibeeti asheena'on sheeroch giddiye shuuno kuphede dabbemmo tunon biriitone. Ebi ihaatiye gooroch mashaame dukke sanade imaade iyo giito tunemmona ebi gooroch ooddi xuggoch obbech gafoch beeti buchiche aado qayeete. Dubbiyoon turiste shage xaa'o tuniyochi koonjo imi shuune beeto tunoon Deechi dubbiye qeejjo arichite. Tophiye qaaphe quye ingidech gijje degona shephee beet Bahi Yaafe Gargish baare kexo andi gooroch gaawe daqqoch dane beeto tuno getete. Kaf guudoch turizime gaannona arichet dubbiyena'oche ikkoone Deechi dubbiyo. Beshona hallona ashihalle qaaphena'o meetti danehete. Shaahiyocho inde bune danona kiinech baare kexina'ona mesjidena'o danehete. Deechi dubbiye inde qeejjechino doono Wondu Addemi dubbiyoon turiste shago tuniyoch koonjo ima shuune beeto tunoon gettiyone. Dubbiyoch dane beet kiinech baare kexina'o daggoche ikko tuneto Bahi Yaafe Gargish baare kexo Tophiye qaaphe quyech ingidech gijje degona shepho giibeeto tunemmona ebiyo gaawe daqqoch bi beemon inde qeejjechino malleteto. Ebicho kottet pirojektena'on guudoona tookki tunona gawaatiyoch goge yamo yechon biriyona bi kaamitinoch ubbiyo bi qoodon kechemmocho ceego beshiitone getona qihon shakkito noshunayo Fitsum Teshoomine. Maachi haano Puntland Somaaleena bi yeshona bi kuxxet yachich amoch bi ukreena'on Tophiyoch deejjiyan. Puntland biich gijje ministereno Muhammad Faarina yaabet gupho Tophiyoch deejjona booyetan. Saudi Arabiyoch sheeralli gommona beet 70 hume Tophiye showaashena'o wochi giijjo waammi shabaattoch kottemmone gettete. Maach mooshe ministere qiho imech Nebiyu Tadli goore mooshe toommoch biriyoon immitone, haano Al-Ayinochene, Taammene Beyyen giddeemmone. Geemmechino tijjit moosheena'o daggoche Tophiyena Somaaliye biqelloon hakkiti qeejje Puntland ikureena'o Tophiyen waa iqayo. Tophiyena Somaalilaande wodebe mashaame moosho, Saudi Arabiyoch bache beemon xuqqibeeti Tophiye showaasheenon beqqimona beshet shabaattoch shuuneti diplomaasi shuuneena'ona bareena'o beddaha indi ajendeena'one. Doono Nebiyi Puntlandechi gijje ministereena'ona yaabeeti gubo Addis Ababa woona qaye gedon biriichi. Ebi Addis Ababa giiti qayo hini goore mooshoona yeshiyaanona taajjo yeche yagiti prograamo tunoono tijjitone. Hanikkechina'o boochi tijjit echeena'oche ikko ta qelloo hakkiti Somaaliye qeejjeetaane yaabeti Somaalilandena Tophiya geddet mashaamo ammo shagge immo tunemmona. Qiyeemmichino wotta waammoch andire mooyo beegata kaacha gettemmonone getona sheqqe mooyochi giyaanon beshetone. Saudi Arabiyochi gonde beemon xuqqibeeti 70 hume showaasheena'oche noo heyoch ikke ballenon giijjo kottoono ambaasaaddereeno biriitone. Tune baani ciicci gooroch beeti no showaasheenoch addo woddo tunetoch ikkikkona deewoyena moderoona giijjo gabiyono gettitone. Eb moderoon shittiyoch waam bushaambeta ambaasaadder Burtukaan Ayyaanina yaabeet guupho Saudi Arabiyoch iraad qaxiremmone yitone. Gooqe yaatiyoye gubbo shabaattoch aara gutte kaalli ayroplaane yoobona showaasheenoon ubba giijjoch kotteemmo tunono ambaasaaddereeno diiganiitone. Chaayinena Ameerikeena qaabi Chaayine baahire quyoona dabboona yeshe aqqe kaaroch giitete. Chaayine gino guttinne kaallich Ameerike gine markabon bi baahire danoche bi yohone getteto. Ebotta gutte showeena'ochi goore mooshon ikko ikke da'o kaama dichoona bare shaaho yechemmo tunit mooshone gettete. Marshet Seefi. Goori gooroona dhaakki bewat eb gutte showeena'ochi aqqe kaare moosho barit shaahon yechibe womone getteto. Ebiche tiya andi wotta eb gutte showeena'o qaabi Chaayine bahare quyoona dabboona yeshe aqqe kaaroch giitete. Ebiyo tuneto Ameerike gine markabo qaabi Chaayine bahare danoch giya Chaayine yookka kichon timo tunita kaaron kottetete. Eb qihon kichit Chaayine gine ministeero Chaayine daaggon daamaanon bi danon beshe gimo moochi qaawone yete. Beejinge Milius USS gettet miixo shakkiyet misaa'eelon eddet Ameerike gine markabo taach bahare kuxone getona gabaabet Paracel gettet xaa'och gimone bi briito. Ameerikeena Chaayinena qaabi Chaayine bahare mooshona aqqe kaaroch gimo boono kotteto guttenne kaallich tunemmona. Eb gutte agete ogooge showeena'o qaabi Chaayine kitaamtoch xuuyooga minneemoch tunitete gettebete. 同志们好。 Chaayine bi qoodona mooshon timo tuniyoona bi kichit qihiyona sheera alligommona taachi bahaare danoch bi gimona tadaammet shaaddoone yaabeti tunemmona. Ebiye daakkona besheta genoch ando shaaheennona aree kitaamtoch sheera alligommona Amerike gine markabo giya bi yoho batte aache. Chaayine gine ministeero bi qoodona sheera alligommona Amerike no danoon beshona bi gine markaboon shuurarko showee sheeroon besho tunetoch shaahe shaaddo ebiye gubbo dabbiyemmo tunooniye bi biriito. Amerike bi qoodona ebin shaahe mooch qaawe shuuraroche wokkemmoch Chaayine shalligichito tunemmona. Aabiti goorochonna Chaayine danoon sheera alligommona beshoch gabegaata qaawiyaani kaaroch giyemmo tunooniye qihona boono mallatato. Batti batti gooroch gudichi yeitoon waaxxi beche shuuno shuuneet qellisho wodi hospitaaloche bi keyo gettete. Faana Biroodkaastoche danet qihoon Mihiret Maame. Yeite biyo agete daqqona woddena'ochi gumon manderkitona woddena'ochi kashon beshito tuno gatte qoppechino gettiyete. Yeito bi shuunon tatona shuuno bi qajjimona yeite biyo danete gettehe. Hin biyo goorona bi ariche gaata waaxxi bechona dawiyemmo tunemmo gaatona yeiton dano gin oogeertone. And Ameerikoch Massachusetts ubbe hospitaaloch waayet andire dawiye gaaco woddena'on aynoche imiroch shadditona gomon ibero tunitone gettete. Hospitaaloch batti batti gooroch gudini yeiton ashi bushoch waaxxi becho gawaateta daachecho tune dawiyo gawaateto tuno waayete. 62 nati eenich Richard Slayman yeite biyechino kaatona waaxxi bechebone getteeta yeiton machebe yagitone. Tune baani dawiyechino gudini ache qeppo bo ache qeppona mashaami bi iwoch wottemmoch xiisho qajjimmo gaatona dawo iwe qoppechina'ochi dagona kaamete. Ebiyaaf herecheta tuniyani gudini yeite waaxxi becho gooro shaga gatte qoppechinona degeta dawiyech kasho ebommono woddena'on yibbaatite. Waaxxi beche shuuno 4 saato daammito tunoon gettit qoppechina'o andi gooroch gudini yeito dawiyechinona mashaami tatona shuune beeto tunoon xiishona hospitaaloche bo kechito tuno gettete. Slayman bo qoodona dawo tateta ta kexooch ta hamo taach ooge imiroone bo geton BBC hanikkite. Dawiyechino ebiyaaf bo gedit waaxxi becho ashicho tunemmo gaatona gooroy gub bi shuunon neechon gettitone. Tune baani dawo qoppechina'ona gudini yeite waaxxi beche herecho tateto tuno gettete. Gudini yeite waaxxi beche dawo taan degoch baach tuniyanon boono kasho echoch waaxxi becho qaayim humona haddem ashena'och gibeno tunon biriitone. Oogetina shuchet no aade dabbechina'ot. Hanachich qannis goore hanena'o eboshin shaayete. Hanena'on giddiyabe Tsiyoon Taaddele wogedet. Echet no aade qannayena'otoch dabbe mocha taallet diggo.